Бур ӝытэн! Тодматском элькунысь иворъёсын. Студиын Светлана Белых. Кутском валтӥсез бордысен. Лудорвай ФАПе ву пыртэмын ӧвӧл, карнанэн ваё, ачиз юрт но куашкан калэ вуэмын. Елена Егорова «Калык фронтлэн» ёзчиосыныз ӵош кылдэм югдурен тодматскиз. 40 ар Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь энергетика но электрификация факультетлы. Азьланезлы малпанъёссы но та нуналлы луонлыкъёссы сярысь вералоз Юргис Алексеев. Нош Александр Бекузин воргоронлы тупасьтэм ӧнерез быръем муртэн тодматскиз. Дэбес ёросысь Тольён гуртысь Эдуард Поздеев нуназеозь нылпи садэн кивалтэ, нуназе берзэ воспитатель луыса ужа. Ньыль элькун министерствоослэсь уже кутоно уксёзэс 1 миллиард 200 сюрс манетлы кулэстыны быгатозы. Со сярысь верамын вал Кун Кенешысь бюджетъя, вытъёсъя но коньдон ужпумъёсъя ӧрилэн кенешоназ. Чакламъёсъя, кулэстыса уксё вуоз лэсьтӥськонъя, дышетонъя, тазалыкез утёнъя но ЖКХ-я министерствоосы. Ӧрилэн кивалтӥсез Юрий Тюрин пусъе: та дырлы вань программаосын тодматскыны луонлык ӧй вал. Уж кагазъёсты возьмало коньдон ужпумъёсъя министерствоысь. Уксёез кулэстыны чакламын та арлы бюджетлэн проектаз воштонъёс пыртон улсын. Депутатъёс та юанэз эскерозы 31-тӥ коньывуонэ ортчоно сессиын. Министерствоослы чаклам уксёез кулэстон быдэстӥське бюджетысь дефицитэз но кун долгез ичиомытон вылысь. Лудорвай ФАПе ву пыртэмын ӧвӧл, карнанэн ваё, ачиз юрт но куашкан калэ вуэмын. Гуртоосты арлы быдэ оскытӥзы: ӝоген лэсьтӥськон ужъёс кутскозы. Нош чидан быремын. Лудорвайын улӥсьёс ужпумзэс сэртыны курыса Огъя Россиысь «Калык фронт» нимо мерлыко огазеяськонысь улосвыл ёзчиослы вазиськизы. Светлана Вершинина котькуд нунал ведра карнанэн гурт эмъяськонние ву нуллэ. Кышномуртлы куинь пол, ньыль пол но потано луэ. Вумы ӧвӧл, туалетмы ӧвӧл, ву педло миськиськом, обратно педло кисьтаськом, вуяськыны кулэ ке, чай юыны кулэ, шприц но воштыны кулэ. Гурт эмъяськоннилэн юртэз кылем даурлэн 50-тӥ аръёсаз пуктэмын. Со дырысен одӥг пол но пыр-поч тупатъямын ӧвӧл. Туннэ татын фундаментэз но липетэз куашкан калэ вуэмын. Но это всё равно опасно, это проседание фундамента уже. Мар карыны паймыса вылды, гуртоос Огъя Россиысь «Калык фронтлэн» улосвыл ёзчиосыз доры вазиськизы. Татчы ведь туж трос калык ветлэ. Шольяысь татчы ветло, Ильинкаысь татчы ветло, Крестьянкаысь но, Лудорвай но та берло аръёсы тоже кык пол ятыр будэмын ини. Туж трос калык луэмын татчы. 1200 пациентъёсы лыдъясько. Капитолина Романова фельдшер луыса 30 ар ужа ни. Туж шумпотысал, юрттӥсь адями вӧзаз луысал на ке. Но мылкыд карисьёс ӧвӧл. Пичи уждунэн но лачак быдэстоно ужен ӵош кышкатэ куашкан калэ вуэм юрт но. Выль эмъяськонни пуктэмзэс гурт калык куинь-ньыль арзэ возьма ни. Медпункт мед лэсьтозы выль, сюрес мед тупатъялозы, обязательно мед луоз. Тани йыр вылэ усёз скоро. Ми каждый нунал татчы ветлӥськом. Уколэ. «Калык фронтлэн» ёзчиосыз Лудорвай гуртэ выль эмъяськонни пуктон сярысь юанъёсты матысь дыре сэртыны-пертчыны курыса кивалтӥсьёс доры вазиськозы. Елена Егорова, Оксана Худякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь больницаосын «Шырыт поликлиника» нимо проект улонэ пыӵа. Туннэ Удмуртие вуиз солэн кураторез. Надежда Давыдова кык нунал ӵоже эскероз ӵектосэн чаклам эмъюрттэт сётонэз. Тодады вайытом, «Шырыт поликлиника» федерал пилот проект луэ. Со эмъюрттэт сётонлэсь ӟечлыксэ будэтон вылысь кылдытэмын. Ӵуказе Надежда Давыдова чаклалоз сизьыметӥ нылпи поликлиникалэсь ужамзэ. Нош туннэ со кыкетӥ кар больницаез эскериз. Татын выльдон ужъёслэн нырысетӥ люкетсы ортчиз. Радъямын электрон черод, усьтэмын колл-центр. Висъямын висьыны кутскем но тазалыко муртъёс ог-огзылэсь. Надежда Давыдова вылӥ дунъяз проектлэсь быдэсъяськемзэ. Табере улонэ пыӵаны кутскоз ӵектослэн кыкетӥ люкетэз. Ӟечгес карыны чакламын гинекология но рентгенография ёзэтъёслэсь ужзэс. Та дырлы ӵапак татын тужгес но бадӟым черодъёс. Туннэ пилот ӵектосэ Ижысь 13 поликлиника пыриське. Нош выль арысен соос борды итӥськозы ёрос больницаос но. ДЦП диагнозэн пиналъёс понна шаерамы лэсьтӥськись тренажёръёслы кунгож сьӧрын но кулэяськон бадӟым. Пичи Вероника ветлыны дышетске. Ходунокъёсты Ижкарысь ужбергатӥсьёс лэсьтӥзы. Али сое Россиысь 90 каръёсын сяна басьто Белоруссиын, Литваын, Израильын. Ходунокъёс ветлыны быгатӥсьтэм пиналъёсты пыд вылазы султыто. Уноез соос пӧлысь боды борды гинэ кутскыса яке воксё сотэк ветлыны быгато ни. Ижкарысь ужбергатӥсьёслэн уждунзы дунъямын вал «Бизнес-успех» премилэн улосвыл люкетаз. Табере соос ужзэс возьматозы федерал этапын. Ӝож ивор: улонысь кошкиз Удмуртиысь но Россиысь сӥё-дано тренер Виктор Кузнецов. Туннэ ӵукна солы шуак урод луиз, ивортӥзы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёслы ӵыжы-выжыосыз. Шуг мемез бере Виктор Кузнецовез эмъяськонние келязы, но врачъёс тренерез утьыны ӧз быгатэ. Россиысь но Удмуртиысь сӥё-дано тренер Виктор Кузнецов суй-пыдзыя сӧсыръёсты дышетӥз. Россия Паралимпия комитетлэн Удмурт Элькунысь ёзэтэныз кивалтӥз. Следж-хоккейя Россилэн огазеям командаезлэн вылӥ вормонъёсыз — Кузнецовлэн тыршемезлэн емышъёсыз. Виктор Николаевич сӧсыръёсты ачиз утча-шедьтэ вал. Ачиз тыршиз выльысь соослы улыны кужым сётыны, мылкыд сётыны, визьнод сётылӥз, быдэс дуннелы тодмо спортсменозь будэтылӥз. Котькудӥз понна со кивалтӥсь сяна, матысь эш, агай яке атай чотын вал. Виктор Николаевич, со мыным уже как второй отец, малы ке шуоно, со мыным сюрес усьтӥз бадӟым спортэ. Туж бадӟым ыштон быдэс удмурт калыклы. Сое тросэз тодо вал, и ваньзы тодо вал, со кыӵе умой адями, и ваньзэсты заряжать каре вал со позитивом, и улонлы медаз сётӥське шуыса, ваньзэсты движение азьлань сётэ вал. Со милемлы туж бадӟым ыштон луоз. Виктор Кузнецовлэн ӵыжы-выжыосызлы мур куректэмез сярысь вераз Элькун тӧро. Виктор Николаевичлэн улон сюресэз капчи ӧй вал, но со секытъёслы ноку ӧз сётӥськы. Солэн ужзэ азинтыны тыршемез трос улосчиосмес спортлы матэгес кариз. Кузнецовен дышетэм спортсменъёс Элькунлэсь вормонъёсын шыкыссэ шӧдскымон узырмытӥзы, быдэс дуннелы тодмо луизы. Виктор Кузнецов, солэн ужез, вормонъёсыз, улонэз яратонэз ноку но вунэмын уз луэ. Гожтэмын Александр Бречаловен келям телеграммаын. Тӥ учкиськоды Элькунысь иворъёсты. Удмуртиын «Ворса пунэмъёстэ» операция ялэмын. Выльысь ӵошен ужало сюрес инспекторъёс, суд приставъёс но вытъя инспекциысь ӧнерчиос. Нырысетӥ дугдытэм адями катэз тӥясь вылэм. Шонергес вераса, солэн эшез. Воргорон ӵош дышетскем эшезлэсь машиназэ басьтэм. Нош автомашина понна бадӟым тыриськонъёс пусъемын. Оглом 400 сюрс манет. Со ворсамын ӧз луы ке, машинаез арест улэ кыскозы. Бӧрысь торгъёсы поттозы. Туэ суд приставъёслэн, автоинспекторъёслэн но вытъя инспекциысь ӧнерчиослэн огазе ужзылы луыса 800 миллион манет тыр пунэмъёс ворсамын. Кылем даурлэн 70-тӥ аръёсаз шаермылы электрикъёсты дасянъя кылдытэм факультет юбилейзэ пусъе. Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь энергетика но электрификация факультетлы 40 ар. Туннэ со шӧдскымон паськытаз, луонлыкъёсыз но йылӥзы. Электрикъёсты сяна, шуныт сётонъя предприятиослы но ӧнерчиосты дася. Юбилейлы сӥзьыса туннэ факультетын дышетскись студентъёс пӧлын быръем ӧнерзэс тодэмзэс эскеронъя конкурс ортчиз. Юбилей ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Валентина Пантелеева ньылетӥ курсын дышетске, нылаш теплоэнергетик луоз. Факультетын нылъёс ӧжыт, но со быръем ӧнерзэ пиослэн шуыса уг малпа. Нылъёслы тоже татын ужаны кулэ. Нылъёслэн тоже мукет учконзы, со отопление бордын но водоснабжение бордын но мукет учконзы, соин ик со нылъёс тоже быгатозы мар ке но выльзэ татчы пыртыны, мыным потэ. Факультетысь студентъёс кӧня ке группаослы люкемын. Соос сизьым станциосы вуылыны, отын тодон-валанзэс, быгатонлыкъёссэс возьматыны кулэ. Таяз радэ выль куронъёс. Собрать двигатель, чтобы он вращался в одном, ну, как бы в прямом движении и в реверсивном. Студентъёс вожвылъяськонэ мылысь-кыдысь пырисько, солэсь кулэлыксэ пусъё. Мае ми быгатӥськом, мар ми дышимы, маез ужаны кулэ на, эскериськомы. Дышетӥсьёсты но студентъёсты ӟечкыланы вуизы факультетэз пӧртэм аръёсы йылпумъямъёс. Современной лабораториос али вань, энергетика развиваться каре туж зол. Если азьвыл лампочкаос но вал накаливания, али уже диодные, соос 100 поллы меньше это энергия басьто. Соин ик и преподавательёс но дышетӥсьёс но дышетско дальше и юртто студентъёслы валаны выль наукаез но и техникаез. 40 ар талэсь азьвыл электрификация факультетлэн кык гинэ лабораториосыз ке вал, туннэ 20-лэсь трос. Ваньмаз туала оборудование, дышетон тӥрлыкъёс, дышетон ӧръёссы но паськытаз. Но улон интыяз уг сылы, соин ӵош вамышъяно, шуо татысь дышетӥсьёс. Выль оборудованиен ужан кутсконо. Али там сельскохозяйственной энергоснабжениен, вань автоматика, мехатроника, телемеханика, роботъёс ужан кутско сельской хозяйствоын. Соин ик милям али специалистъёсты дышетыны кутсконо, та ужрадын ужаны мед быгатозы. Соин ик лабораториос сыӵе выльысь лэсьтоно, соин ик милям автоматикаен лабораториос кулэ, туж трос ужась палан. Электрификация факультетын дышетскисьёс Россиысь вожвылъяськонъёсын но вылӥ тодон-валанъёс возьмато. Саратовын ортчылӥсь Россиысь конкурсын ньыль ар ӵоже ини вормисе потылӥзы. Со факультетлэсь огъя ӟечлыксэ возьматэ. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Сарапулын синпелетъёсты, музей-заповедникъёсты утён ужпумез эскеризы. Та ӧрын катрадлык тӥянэз алонъя улосвыл куспо ужась группа люкаськылӥз Сарапулын. Вераськон мынӥз синпелетъёслэсь границаоссэс пусъён сярысь. Та уж юрттыны кулэ соосты утьыны. Кенешонэ Приволжск федерал округысь ӧнерчиос вуизы. Ӵуказе соос Лудорвай музей-заповеднике вуылозы. Нуназеозь кивалтӥсь, нуназе бере воспитатель. Дэбес ёросысь Тольён гуртысь Эдуард Поздеевлэн воргоронъёс пӧлын шер пумиськылӥсь ӧнерез. Со нылпи садын ужа. Тулыс ӵоже ужкагазъёсын но вырыны дышиз, нылпиосты но бордаз кыскыны быгатӥз. Роспотребнадзорлэн нырысетӥ эскеронэз пыр но потыса вуиз. Секыт-а сётӥське Эдуард Поздеевлы нылпи садын уж, тодӥз Александр Бекузин. Эдуард Поздеев толэзь талэсь азьло гинэ нылпи садэ вуиз. Ёрос администрациысь ужзэ вордскем гуртэзлы матэгес кариськон вылысь воштӥз. Кивалтӥсьлэн ужез капчи ӧвӧл ке но, чидамон но пумен дышымон, шуэ воргорон. Пиналъёсын но тодматскон капчиен ортче. Дышо каллен, ваньзэ ӧз на дышы, али тани кыкез выльёсыз вуизы. Мон соос дыне дышисько, соос мон дыне дышо. Ну, али как бы нимме уг на тодо вал, таре тодо ни, кызьы нимыз. Вот азьвыл «эй» шуо вал, али марым, всё, нимме тодо ни, отчествоме тодо ни. Как бы ничего, нормально улӥськом, шудӥськом. Нуназе бере нош Эдуард кивалтӥсьлэсь ужзэ воспитательлы воштэ. Нылпиосын ураме пото, выль шудонъёсты дышето, лыдъяськыны но пумен тыршо ни. Пиналъёс но воргорон воспитателез уг ни муртало. Юанъёс кылдо ке, мукет ужасьёслы вазиське, ачиз но юрттэт сётонлэсь уг палэнскы. Юрттэт ӵе, уг ке вала, юа, уг возьдаськы, ма, татын будэмын ук. Всё равно ми татысь, ну, мон хоть та деревняысь ӧвӧл, но всё равно мон мукет деревняысь ветлӥсько ужан. Вераськиськом, уг ке вала, всё равно валэктӥськом ай, егитгес на кариське ук. Эдуард Поздеев ачиз но та ик нылпи садэ ветлӥз. Али ужасьёсыз солэн азьвыл воспитательёсыз луо. Соин но гурт калык воргорон воспитательзылы оскиське, нылпиоссы кужмо но сюлмаськись ӧнерчи бордын. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош шаерамы нош ик пичи чебераез но батырез быръёзы. Вожвылъяськонлы кутскон сётэмын Ижысь Индустрия, Первомай но Октябрь ёросъёсын. Ӵуказе конкурс ортчоз Устинов ёросын. Азьвыл аръёсы сямен ик нырысетӥ этапсэ ортчем покчиос пумиськозы финалаз. Со 10-тӥ шуркынмонэ Калыкъёслэн эшъяськон юртазы ортчоз. Выль ар праздникъёс дорозь кема на, нош дасяськонъёс кутскизы ни. Шарканысь Тол Бабай туэ нош ик дораз люкалоз выжыкыл геройёсты. Соос пӧлын азьло аръёсы сямен ик одно луозы Великий Устюгысь Дед Мороз, Костромаысь Снегурочка, Татарстанысь Кыш Бабай но Каркызы, Чувашиысь Хел Мучи но Юрпике но трос мукет тунсыко геройёс. Бадӟым праздник кык нунал ӵоже толсурлэн кутсконаз радъяськоз. Нырысь Ижкарын, бӧрысь Тол Бабайлэн резиденцияз. Нош тол мылкыдэз матысь нуналъёсы куазь ваёз, иворто синоптикъёс. Шутэтскон нуналъёсы шаерамы кезьытгес, матысь нуналъёсы ӧжытак лымыялоз, уйёс кезьытгес луозы. Арня нуналэ лымыен зор усьыны быгатоз, сульпаськоз. Нуназе омыр шунытгес кариськылэмен но уйёсы кынтылэмен сэрен сюресъёс вылын йӧвалег кылдоз. Таӵе иворъёс туннэ понна. Выльыз адӟытонмы эфире потоз ӵуказе ӵукна. Пумиськытозь.